Solde, walu. Cay giri foto ta. Ibrahim! Ibrahim! السلام عليكم. A uma inu d cehrayn, cher 4, cher 5. 80 di 100. Ha? Cek d manaya iznuzi? Nican ɣaw manaya? Ha? Acku tjib uba mnuḥen. Lmuhim, wenni ɣa yesɣen zi ssa d usawen, fehmed? Texfiḍ 80 di 100. Lḥajet tmara 100 dirhem, d akkar 20 dirhem. Fehmed ay mexsi caynex? Manaya wa. Ha? Lɛamala. A uma inu, ini mecḥal n yimi ṭṭablu ta? Ẓer ay ṭṭablu-nni mecḥal yegga. Wah. Mecḥal? 30 aref? Ha? Kulci. Mecḥal ma nesneqs-as 80 di 100? Marra. Iwa xas kim tuyra mtkenni. Lla, walakin lla, d umɛawweḍ, d umɛawweḍ. لا، ماشي وين يجي نوالي تاتي. Ha? إلى نتا وانت مرة جنتي ولا؟ لماذا؟ يعني اللي هنا، خصها تنقص 80 دي 100. ها؟ شهرين، 4، 5، 80 دي 100. Cek d bab n lmaḥal niɣ d axeddam? خويا جندني تاتي، ولا yzid cek d bab n lmaḥal. المحل ولا ويجي. هذا اللي راه ثاني تاتي. ما يمرخثو. مرة خصنا نشجع قطاعات الصناعة التقليدية، السياحة. كاين التخفيض. Ḥuma ad marra iwdan, ha? هذا الشي باطل. Ɛac 80 di 100. 80 di 100. شهر 4، شهر 5. لا، لا، سامحي، عاوتاني عزيز. دقيقة نخمم خانا عاوتاني عزيز ستمية. دقيقة نخمم خانا ستمية عاوتاني عزيز. وزن زوار رزق الله عاوتاني عزيز. واش ندير السكر؟ واش ندير السكر؟ من أنا مخا غنهضر جمعية خيرية اللي عاوتاني عزيز. الفرق غير مباطرني. وأنا بغيت جمعية خيرية عاوتاني عزيز. واش ندير السكر؟ يعني واش ندير السكر؟ أنا مسوى. شفنا العمالة. آه، دار الرخصة. شي دار الرخصة. شفت من غا كيديرو تمنى. لا، لا، شي دار الرخصة. شي دار الرخصة. شي غادي تسوق. أقا جات الخونة، جات الخونة. مانو ما يسكر. أقا، إيوا، غير يسالي يعلق. غادي ترقد. لا، لا، كتسوي نفسك. لا، راه واش. هذا يسامح. هذا يسامح. هذا يسامح. راجع، راجع. Lla, walu. ما غاش بوحدك. هذا يسامح. شوف، هاد تجربة، عاش نحسبني، يرحم الوالدين. صافي، الله يرحم الوالدين، الله يرحم الوالدين. بس، بس، رزق النغني. راه الجمعية الخيرية من دايوري. جا غنمسك، الله يهديك، الله يهديك. من دايرين الجمعية الخيرية؟ آه، غاس المشاكل. خيرية؟ إيه، مشاكل جلس. الشي اللي دار، الله يسهل عليك. إيوا زيدهم الله. الله يهديك. شي عباد الله باطل. ما تجيبوش شي واحد. من دي زي بلاكان نيوا. شقا من دي زي بلاكان يقاوم. الله يهديك، الله يهديك. شكرا، الله يرحم والديك. تبعت خمسة تاتي. واش الله يرحمك، كاين شي مسؤول، انت تجي مسؤول، واش ما عاد واحد يوسين، شتي كاع خدمة فين. الله يهديك، الشي راه كاين ثنيني وانا وتبعي، شنو غير الجمعية الخيرية، شتي مين الصح؟ لا، وكاين السوارشة، وكاين السوارشة، الله يرحم والديك. صافي، الله يخليك البركة. عقاش انت تاخذ طوموبيل من الجنة؟ انت تاخذ ثمانية وعشرين، غنقول جمعية خيرية، وني شتي السكنة وتما، وني غير شنو عباد الله باطل. هو تجي غاشك واحد. 80 di 100, min da ɣa yeqqimen? تجيبو الصدق؟ لا، غاشك. لا، وني خصني نصدق، غير يصدق، لا، لا. شي نهار اللي خصني نصدق، غير نصدق، سبحان الله. الله يخلف، الله يجعل البركة. وديك تحسب ثمانين، الله يهديك. عزوز. ترى حداش تمنوت، الله يهديك. تخسر وين. عاد دليه، دليه. واني غنستنترا، ميزم. Minu 100 kilu? Kilu, wah. Iwa, marra senqes-ayi 80 di 100? انا ثاني 80 دي 100، 200. واني تدوس شادي، تتصاحب. شكيتي هذا شو متنضني، خلا ميتين. آه، تجيبو كي شي الشريف، الله يهديك. الله يهديك. هو دي، الله يهديك يا الشريف. ما تقلت انت علي، ma war tessined rqanun. Man lqanun, lqanun? Tessned rqanun. Win القانون اللي غا صاحبي؟ قاعر مناهم. ما انا غا عرم، لا. هاي، صاحبي. هاي. إيوا صافي، وليت يا أستاذ، آ صاحبي، ماشي هو. Ḥtarem ixf nnec. Min ɣa nḥtarem, a ṣaḥbi? Xemm mecḥal ɣa tejjed? راك شهر نمشي. Xemm mecḥal ɣa tejjed? Ad ɣir ijjen 10. Iwa, lla, xeṣṣni nseqsi, mecḥal? Malek 80 di 100 ɣa nejj Hada 80 di 100. Yeḥseb dderhem icten. انا جا الشريف، الله يرحم والدينا آ صاحبي. A cuf, ḥtarem ixf nnec, الله يهديك. Yeḥseb tnayen, ḥtarem ixf nnec. Icten-ni. Wenni? Raja, raja. Lla, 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 raja, raja, raja. Raja, xuti. Raja a c-iniɣ, raja a c-iniɣ. Aɣ-ac, aɣ-ac, aɣ-ac. Iwa, ɛibara tani tati. Senqes-ayi 80 di 100. ما تكسب، تعني ديك الساعة يشتم مغني؟ لا، ودعني تبدا. إيوا، خاصك تيق كثر. واه، هذا مدري، هذا مدري. Maci texsed 80 di 100. لا، وتكسب 80. Iwa, haqat. لا، توا هذاك شي، صراحة. ها؟ ها؟ نيشان نقسم ما قمت خفيف. الله يهديك، الله يهديك يا الأستاذ. لا، لا، الجد كمرخ، واش هاد السيو؟ يدني خلا؟ كيتخان غنشين، مشينا نبيعو الزرع. من يا هما؟ هادشي نوما، نوما، انا يقطع مستعجل، مستعجل باش غادي يبدا يتم في الشهر. قمنا يعاد قاعدة في الشهر. 80 دي 100، الحاجة صغير 5000 زوج، تسعة عشر ألف. هذا 80 دي 100. Lḥajet n 100 alef mecḥal a tezzenzed, a xu? وتشما أي ثمن؟ 100000. 80 di 100. 80، 100000، 60000. إيه. Qim mezyan, a ameqqran. Qim, ɣir ḥtarem lqanun. Ḥess, ḥess. Wajeb u tesres qda. Rac, rac smit. Suri qda. Tḥess ci ni wac tsenna. Xess tibda. Raja, raja, raḥ dar. Maci yisir ssaq num, الله يهديك. Maci Ha aqa-c, ha, 75. Wac tesqat? Ɣa nekkes 80%. Iwa. Huwa waqeɛ 80%. 15000. La. U ma ɣa. 175. Iwa, kkes-as 80, ad teqqim ɣir 20%. Iwa, 175, a xuya, mecḥar? Iwa, mya, ijjen. 150. واش السكين؟ لا. قبل ندير حساب، على حساب 80%، على حساب. A xu, wac tettegged ttijara, war tessined ad tegged ḥsab? Cek. Ha? Ɣa zani? 80% mecḥar? 75. Mamec? 75000 kkes-as 80%. Waxxa. Hiya ccemmac. Wah, hiya ijjen. Wah. Raja, raja. A lustad. Raja, raja, sbedd, sbedd, maci d cek i t ɣa yeggen, aqa yegga ḥsab. 75000 frank, mecḥar? 75 kkes-as 80%. 10000 frank, 10000 frank. Ida ṣarat ci. Ijjen. Wah. Belleɛ tama bek, hiya ma tbic ɣir. كيفاش تبلع؟ Bla nsseqdi ila xmuni ykun 80%, bḥal ṣafi, ma zani wala, ṣafi, ma zani, huwa mɣuṭi, mɣuṭi. Aqa dafen, dafen. La, wac la. Ma تكدير، تكدير حيت دابا جديد. Ji, ji. La, la, das fin d a uma, ji. Das fin d a uma. Ha? Xu, cḥar ɣa teqqim tani? Hada modèle xwati, modèle qal. Smintek. Smintek a uma. Smintek. Jebt cek i ɣa yinin ma ɣa yessars. Fhem? Wac fehmu? Ɣa tbelleɛ ɛlik lmaḥal, qa muniku, ɣa neqdis lḥaj bac cu yetbna. Min anaya, ana ɣa yessars klami ɣa yessars. Ddxari. Bistilu ya. Bistilu-nni? Wah. Xemsa, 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 xemsa. Wah. Wax, i, uqra balnikis. Ma cqac, ma ja xzar. Wax, xemsa, xemsa. Ha? La, saɛa zina, a wlidi. Amin teqda. Xu, wa d lqanun. Maci ɣir qanun. Neɛam, wa ameqqran. Neɛam, ameqqran. Neɛam, neɛam, xu. Ṣafi, wa ruḥ. شوف الشي. Ya ṣafi, ruḥ. Ṣafi, ruḥ, tḥerrek, neɛam. Tḥerrek. Ma ntmenna. Xu, mecḥar d-ayi ɣa tezzenzed? Ha, ɛendu raḥ ttaman. Iwa, ma kkes-it 80%. لا، والله. ها، ما شاء الله. Ay, ay. Ruḥ ɛla ccwat, ma روح حتى 11. شوف مش عارف. Ṣafi, ruḥ nḥel ɣcer nnas jjenna, hada kis. Xu, ma ayi-tezzenzed mala. Mayemmi? Wa d rqanun, ɛzizi, d rqanun. Lqanun, lqanun ma yetzakem. Ḥtarem, axa wlidi, aqa necc d lmuweḍḍaf u nga lɛamaliya. Mamec neḥtarem? Aqa d lmuweḍḍaf u nga lɛamaliya, wlidi. Cu hada, cu hada, beddhem xaṭc ṣɣir kda. A xu, xaṣ ɣar-s cɣer n ddawla. Ɣar-s cɣer n ddawla, txelleṣeɣ ḍḍarayeb inu, lqawanin inu. الله يخلف. Ddawla waxxa d-ik tseddeq caw tmenya u ɛezz. Wenni cni di ssekna dyal? Hadi rexxu. Kayen kistiw rexxu. Min d ddawla 80% ma tseddeq-it 80. Wala tseddeq ca? Da walu ljemɛiya lxayriya. Da smek jenna, txelleṣ ḍḍarayeb d lqawanin. Azzu taɛ bḥal deɣya-nni. Wah, la bḥal deɣya, wah. Ca jibu lḥerni. Ad ayi-tseddqed, u ma tseddqed? Cek zeɛma tfekkared hadi zzenzla. Wa d lqanun, a si Muḥemmed. Mamec wa d lqanun? Man lqanun, man lqanun i ɣa yejjen xsara men 80%. Ac zzɣam burki s baṭer-nni. Ḥtarem lqanun taɛ dir. Lqanun cnu yeḥtarem? Xaṭer tmenya ya mezdek. الله يهديك. Kenniw war teḥtarmem ɛibad llah? Ṣafi, ssiwa, ssiwa rxini. الله يهديك. Mecḥar, a xik? Mecḥar? Hada a xi cwiya zid, mecḥar hada yeɣsel? Yaziḍ teqqes 7000 frank kumburti. Ac 80%. A c-uceɣ baṭer-nni? A c-arniɣ tmenya, a c-uceɣ yaziḍ, a c-arniɣ ɛad 10 ddrahem. Iwa, min day-s? Min day-s? Wah. Iwa, tesdet taɛ dam Saɛid. U jiti ɣda taxed Mseɛid, cek i ɛezzuz, cek i ɣa ju ɛeddi zzenqa. الله يرحم والديك، دخل الساعة، الله يرحم والديك، تبدل الساعة. الله يرحم الوالدين، وبدل الساعة صاحبي. Ih, hada bac ad tegged. الله يرحم والديك. Bac ad tegged ḥsab, a si uma? Kisawa caw tmenya u ɛezz. Cnu? Kisawa. Mec di ssekna wi. بأي حق؟ تاني بأي حق؟ Tmenya u ɛezz cemmet leqrambu. بأي حق؟ Wenni بأي حق؟ Amci kan. Cek ma tejjid da midden nneɣni? Amen, cu aqa amen? Ma tseddeq. جمعية خيرية. الله يهديك. الله يهديك. شوف. 80%, ida uma, a c- uceɣ yaziḍ i baṭer? Ma rah tesmeɛ, ma rah 80% u ḥtarem lqanun u ɛibad llah, hadi cnu ɣa ɛezz u ɣeccac, a c-uceɣ yaziḍ. Ha wliti b lxu dyal snank ssyur, cexṣiyan ana zɣem. Saybani. La, waḥed cci xaṣ 80 hadi di 100. Ɣir nḥac, yebda njibu kif kif. Yallah, yebda njibu kif kif. Cnu 80 zqun tmu ḍeddna. Hadi snani tati, wenni ndi ssekna dyal. Tesmeɛ ma cnu xeṣṣ, الله يرحم الوالدين. Ṣafi. شو هذا يروح؟ يلا، بدل لي ساعتين مزدقين. بدل راه مزيان، صافي. Cnu ɣa yeqqimen, wlidi, aqa necc? روح الله يرحم الوالدين. Cnu ɣa yeqqimen? Xaṣ a c-uceɣ yaziḍ? A c-uceɣ yaziḍ? 7000 frank. Ana ḥenzeɛ. 80%. Ṣṣadaqa. Ṣṣadaqa, u men dar yum lqanun. A ruḥ, dar. A ruḥ. Maci hay klam. Ha aqa-c. Mani ja. Hadi sda, hadi sda, hadi sda. Zɣas, zɣas. Kasi ju ma yemmu. Hadi.